Chingri hairanu leikashi Varisibing. Aja Lent wui Sunday kakhane hili, ithumna makna kakapi, kapi kasang chiko, tuizar khaniwui eina thara hiwui alungli, hāngkachithei ithumna kashika mateida chukmaja ngarumkhuisa. Mikumowui tekhamatei rāki kaji, kala ithumli Varivarāwui khami awui naomayara. Phakaphayā kachigatdali Abrahamna awui akhamang kaji naomayara Isaacli Varivarāli mikhavai khangarān sāya. Varivarāna suitāmeida masāmara. Hi iwui naomayarana, khalumana, ana nat ithumli hāngli, ali nganālu. Athumna ali thikashur maram akhava, athum khalatta pangshap makhaleiwui vang ngasāsāra. Kajiya, okathui apongli, kala athumna ringda khalei mirin chi, athum khalattana khikhala masāthukmara kaji theihaowa. Athum hiya achā khareli Asian story, khararchanli khaleiya siphai akhana townli ali kakhui kathāna. Carpet hili khipāna ili 100 dollars mirakhala da, kula khayengwui eina hanung tharan, ana townli vaochata. Atam masimanla lokhangai mi samphanga. Yorkahai thili, nganing kasā akhana chonsi chiwui kasak aman, great value theihaoda, khayorpa chili samphangsida, vāsamphangda ngahāna. Khisāda chiyākhawui sākhamatei chonsi chi aman kha chungmeida mapothu khala? O chili number 100 li langmeida leifula da khayorpana ngahāna. Awui theikakhui conception na angarit shuda tangkahai, limited eina awui ningkhangashar awareness la, kala awui otsak action la angathang mihaowa. Athum khalattawui chukhamachu conception eina, athumwui ningkhangashar awareness kala athumwui otsakbing action la shuda angathang mihai. Jishuna khi sāshapra kaji athumwui ningkhangasharla kahap mihaowa, restricted. Awuili kachihān kha leiya kaji chi mashunga. Kha athum khiwui vang kachangkhat leilikhala kajiwui ning idea khikhala maleilākmana. But they had no idea what they were really in for. Maram chiwui vang lapai, ana athumli okathui hiwui eina khuishokmi kahai. Okathuiwui eina shokkahai athumna mathāda thei. Theikhangarok athei asāwui eina shokkahai athum khangachā sākasāna. Taruwui eina ngapakthui kahai athum kachungava practically khai kaphā mi sāda ringkasāna. Ali ngasoda ana athumli kaphungtonli thankaiya. Chili akhashi kashung kahai eina a achak ngachei phokhaowa. Rida awui kachon, laga a khalatta theikapai sāsālala, matheikapaiya alung kasanga, kachir hāngkhavai makhalei thālala, machuna puitinghai. Chithālaga, kazingram shongwui kharingabing rāchithei, Elijah eina Moses. Athum khani eina chān khangazek ali athumna sāya. Khangachei rārada khalei makānkhami Passover, ngachei kahai, a transform okathui kahinga kahor, shining world apongli khangazek athumna sāya. Athum khi hāngsikhala matheithuwa. Athumli matakhak eina khuihaowa. Athumna chili leikhavai kala kachonshim tent kathumwui vang apongli kahapta athumna kachikathā matuiya. Number something. Chithālaga saikorali matei khangasak khavai muiya tarorya. Akula tazanga, akhon akha sāya. Hi iwui naomayarana, iwui khalumana, ali nganālu. Kasuirak eina saikora kupkahai thāda thei. A chili nganing pamsāfu. Khareli athumna ali tuida kathei tākam. Athum kathā akha. Arui athumna thei, a khiwui vang leilikhala kaji. Athumna phap tāuwa. Khanuk future li khi ngasāura. Awui vang mang maningla, kha athum khalattawui vangla. A athum thāching maningmala? Athum a thāching maningmala? Khikhala, khikhala ana sāsāra da athumli mahānghaimala? Athumna mathāmeidala sāsāra maji? Ali khi shokhaokhala kaji khipālikha mahāngalu da ana athumli kashoya. Maningakhala athumli khi shoksārakhala? Kachama chikhurwui eina kathar mirin life mangakarshokranglakha, okathui mibingli mahāngchithei vāranu kaji. Athumna kashungda bhap matāsālala, athumna athumwui apāng kala athumwui apheili yanga. Athumna athum avavali yangaroka. Kala athumna theiuwa. Athumli khangacheiwui pangshap miura kaji athumna theiuwa. Thangkha athumla horchamra kaji, would shine, athumna bhap tāuwa. Kajiya athumna kachihānli langmeikharda khamataiya sāthukra kaji. Chieina ithumla ivānaobing, a khalattawui achak onkahai, ngacheikahai awui mimu image, ithum khalattali machukmida khalei reflected, Emmanuel, God with us. Varivara ithumli ngasoda lei kaji ithum mamalailāk kajina. Namei phākhavai imanglāna ili lungshanmihai da laa khalengana seihā sai. Ina nali phāli Proho, iwui eina mangathum thuihaimialu. Amen. Saikorali chingri hairanu.